الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаб диналъул вацлъиялъул цо дагьаб жо бицила нижеца. ХӀежаласа нахъ вуссулаго, СагӀид-Афандиясул, къуддиса сирругьу, кӀалъай бу. Гъос абулеб бу, жинда кколаанила гьаб диналъул вацлъи цӀуни бигьаяб жо инабун, жинда гьеб захӀматаб жо батанин абулеб гъос. Цинги мисалаби рачулев гъос, гӀаршалъул рагӀдукь кӀиго диналъул вац, диналъе гӀоло жив данделъарав, Аллагьасул хӀукму-къадар щун жив ватӀалъарав, гӀарац бикьулев гуроха, бетӀерлъи сабаблъун гуро, Аллагьасе гӀоло хӀукму-къадар щун жив ватӀалъарав. Гъос бицана мисал, ЧӀикӀав вукӀарав ГӀиса-хӀажияв абун лъикӀав чи, Аллагь жиндир хӀалал жамагӀаталъулъ батаги, тӀоцебе Инхоса ГӀабдулхӀамид-Афандиясухъа Шазилияб вирд СагӀид-Афандиясе бачӀаравги гъов кколаан. Гъов ГӀиса-хӀажияв вукӀанила цӀанавехь, нижееги бицараб букӀана гъов СагӀид-Афандияс. Гьанже гъов радал улев цӀаназе, къасе Аллагьасде тӀамун тун гъолги нахъ вуссулев. Дов коммунистазул заманаялъ бикъа-хъами дагьаб замания тӀайчӀониги, гъосда аскӀов гъов цо-цояз цӀани толаанила гьанже диналъул вацасха. Мисалалъе босана, АхӀмадица толев, Сахруддиница толев, МухӀаммад-ГӀарифица толев, ХӀабиб-РахӀманица толев дихъ цӀани. Гурищха, дун гьанже цӀанавехь теха вукӀис. Инусил цӀар рехселаримун. Гьанже щиб гьабураб цинги? Доб хӀукумат хисудаса гъол тӀагӀиларищила, гъосул жиндирги тӀагӀарайила гъол, гъол диналъул вацазулги тӀагӀанила гъол. Гьанже цо къоялъ хъатмуялда ЧӀикӀаса цо диналъул вацха гъогун цадахъ вукӀулев, кутакаласан кӀудияб бадибчӀвай гьабунила гъов ГӀиса-хӀажиясе дуца гъов жиндир цӀани тӀагӀизарунинав. СагӀид-Афандияс абуна, жиндирила гъов бадичӀвай гьабурав чиясда ццин бахъайилан абун ва жиндир гъосда ракӀ рекъечӀила, ГӀиса-хӀажияс абун букӀичӀила гъозда жинда аскӀов цӀани тейин абун. Гъос абизеги абичӀого, гъосда аскӀов цӀаниги тун хадув тӀагӀараб мах гъосда бадичӀвай гьабиялъул магӀна щибилевги. Гъозул гъосдехун ракӀ хванин абуна СагӀид-Афандияс, къуддиса сирругьу. Амма жинца домахаги течӀила гъосда аскӀов цӀани, гьанжеги течӀила гъосда аскӀов цӀани, жакъаги жив кӀиявго диналъул вацун вугин абуна гъос. Гьанже ГӀиса-хӀажияс жинцаго нижее бицана, мунагьал чураяв, Алмахъаласа ГӀабдурашид лъаларев чиги Хасавюрталда гьечӀо. СагӀид-Афандияс абулаан, къуддиса сирругьу, гӀемерисев жинде тӀарикъаталъул пайда щварав чи гъов вукӀанин абун. Бокьухъе устарасухъе инересги кколарого букӀун, гъосухъе улаанила жал лъалареб жо цӀехезе. Гъов ГӀабдурашидги, рахӀимагьуллагь, гъодинанго асда досда цере цӀани толев чи вукӀарав. Гьанже ГӀиса-хӀажиясда аскӀов гъосги теларищха гъов? Гъов Алмахъаласа ГӀабдурашидиги тӀагӀиларищ гъол цӀаних? ГӀиса-хӀажияс жинцаго бицана дие ракӀги хун, жодоргицин гьел цӀани сабаблъун гьоркьоб гьугьмуллъи кканин абун. Гьелъ гъов диналъул вацлъи цӀунизе кканани, гъоб дуниял нахъа бухьизе ккола, цебе каранда бухьичӀо. Гьелъ Аллагьас гъоб хӀайваналъул мухъ-мухъида рачӀ нахъа гьавун буго, каранда цебе гьабун гьечӀо. РекӀелъ гъоб гъурущги дуниялги кӀудулъиги цӀарги лъун, чвархъелеб гъоб мухъ-мухъида рачӀги букӀун, гъоркь махӀ царащина жо бугеб, гъолъ нилъ вацлъияле риччалищ? Гьадаб коммунистазул заманиялъ дин кутакаласан щулияб букӀана. Валлагьи, букӀана. Жакъаги дир домахалъ гьавулеб букӀараб диналда хадуб гӀишкъу букӀун. Щай, доб заманаялъ диналда гьоркьоб лишни жо букӀичӀо. ГӀелму цӀалулесеги хъулухъал рукӀичӀо, дибирлъин абун, будунлъин абун. ТӀарикъаталда ругезеги хъулухъал рукӀичӀо. КӀиго диналъул вац цоцазда данчӀвалаан Аллагьасе гӀоло, доб маха рукьи Аллагьасе гӀоло бугеб букӀана. Жакъа нилъецаги гъоб Аллагьасе гӀоло гьабичӀунани, нилъеца бицунин абун жо лъугьулар. Нижеда лъала дун Сириялдаса ЧӀикӀа вачӀараб маха кинаб рукьи букӀараб, ЧӀикӀаса магӀарухъе араб маха кинаб рукьи букӀараб, лъубаса Хасавюрталде щвараб маха кинаб рукьи букӀараб, жакъа кинаб рукьи хутӀун бугеб. Къуйдаса къуйде рукьги ине буго, доб салда тӀаде тӀураб лъин гӀадин тӀерхьун. Бицула нилъги руго, бицун щиб гъолъ кьелеб нилъе? Кье жо бугебищ гъолъ нилъе? Расгицин гьечӀо. Гьелъ гъоб рукьги нилъелъ хӀасуллъула, дин нилъеца гӀадатлъун кквечӀого, гӀубудият лагълъилъун Аллагьасе гьабураб ккураб маха. ГӀубудият щиб жо кколеб? ГӀубудият бу нилъеда нилъ лагъзал рукӀи лъай Аллагьасе. Лагъ лагъасда тӀад чӀухӀулар. Амма гьасда жив сайидилан кколев, дов цоясда жив генералин кколев, гьав цоясда жив капитанин кколев, бу цинги цӀваби халабун чӀухӀи бакичӀого букӀинищха? БукӀуларелъидал. Гьелъ гӀубудият бугунани чӀухӀи букӀуларо. Нужеца халабе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи васаллам, халкъалъе рахӀматлъун витӀарав вукӀигун цадахъ асхӀабзабазда гьуркьуб гьев аварагасул дун абураб чӀухӀи букӀани, жалго асхӀабзабазул цоцадехун чӀухӀи букӀани, хулафал, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, Абубакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гьезул нужеда чӀухӀи бихьани, кидавцин бихьулар. ЧӀухӀи букӀуларо Аллагь лъалел чагӀазулъ. Аллагь лъалев чиясда лъала жив лагъ вукӀи. Гьеб кинабго жоялъул проблема ккола нилъеда кӀалалъ бицун гурони Аллагь лъангутӀи. Нижеца гӀемер абулеб жо бу, салафиязул бугеб проблема бу, гъозда цо хӀадис лъазабураб маха жал мухӀаддисунилан ккей. Суфиязул бугеб проблема бу, цо-кӀиго къиса вализабазул лъазабураб маха Аллагь лъаравилан ккей. Нилъеда лъазе ккола мухӀаддисги гьединан вахъуларевлъи, Аллагь лъайги гьединан учузго щуларевлъи. Дагъистаналъул халкъалъе щиб къимат дуца кьолебин абун, ни дида цӀехани, дица кьела биччаби хъантарав халкъ вугин. Нилъе къварагӀун буго дал подтянуться. Ниж армиялда ругема дембелазул белахаби рукӀулан долдолун, доб букӀана гӀаламат щал вукӀи, дол дембелал рукӀиялъ. Лагъ кидаго вукӀизе ккола подтянутый, щай дов сайидасда гъуркьуго чи лъидал вугевха. Дов подтянутый вукӀизе ккола дов кидаго. Машгитахъе рачӀуларел имамзабиги ругунани, будунзабаз какалги ран гӀемериселха. Цинги мадрасабахъе рачӀул учительзабиги ругунани, доба полкала тӀехьги лъун рукъувавулев, къачӀазе рукъубецин бусичӀого гъобги, имахалъ бекерун дарсги цӀалун, гьачукда вачулев, гъодин нилъецаго гӀудубегӀан гьабураб диналъ нилъее щиб ха кьелеб, щибгуцин кьулар. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас кӀикъоялда анцӀила хадусуна цӀалараб бу машгитал жаниб дарс, цоги жо малъичӀого. Гъодин дарс цӀалулаго жо хвезеги хварав вуг. ГӀумру гьабулев вукӀарав лъабабилеб этажалда, двухкомнатный секциялда. ГӀумру гьабулев вукӀа, хулема кисиниб батараб 75 гъурущ. Гъоб къуялъ гъосул хъизамалъ ахӀулев вуго, цинги ха жиндир лъималазул лъималазухъе кӀудейсуца гӀарацги течӀого чеде чӀила, рукъу чедги бусун щейила вачӀуларевилан. Исламалъе хӀалтӀи бокьухъе гьабизе ва гьабизе къварагӀарав чияс. Амма нилъеда лъазе ккола, хурул рагӀалдаги чӀун агрономас кӀагӀан гаргадани щиб, хур гьанкӀизе гъосие бокьулев гьечӀони, чӀахӀ бетӀизеги бокьулев гьечӀони, гъветӀ кӀуризеги бокьулев гьечӀони, даруги речӀчӀизе бокьулев гьечӀони, бицун жо гьукуцебе инищ? Уларелъидалха, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс ниж Сириялда ругеб махалъ дарс кьуна Масжиду Дингизалда. Нижеда абуна, Санжакъдаралда кьулеб букӀан гъос дарс, гъо машгитги цӀун Дингизалде вахъанила гъо. Гъоб Дингиз машгитги цӀун, гьалдаса кӀудияб чанго нуха, гъо вахъана Масжиду Иманалде. Гьеб машгит кьабун цӀун букӀулан дарсиде рачӀарал чагӀаз анкьида жаниб кӀиго нух, дол гӀарабал рукӀигун цадахъ. Къуръан-хӀадис бичӀчӀулел рукӀингун цадахъ. Цо нухалъ кканин Домашиду, дингиз араб вторникалъ, как раз гьаб къвадинисеб къоялъ дарс цӀалулев вукӀана, Абу Нуралда вукӀарав, цӀаларав чи Ражаб-дибир абун. Гьазда лъала, МухӀаммадгӀарип, Къамаз, гьел абунуровский ругелха. Гьезда лъалевха. Дие досул дарсида бокьараб ккола, дарсиде вачӀанщинав чи вукӀана, ручкаги кагъатги босун, гьадас абунщинаб жо хъвазе. Абунщинаб жо хъвазе. Гьанже гъосул муридзабин ругел чи гъолха. Ал-Имаму ШафигӀияс абулеб буго, ручка-кагъатги босичӀого дарсиде вачӀулев, мажлисалде вачӀулев чи вугила хенезе жоги босичӀого гьабихъе улев чи. ЦохӀо гьабил гьаракь рагӀизеха. Гьабил гьаракь рагӀизеха. Гьелъ нилъер жакъа гьиммат букӀине къваригӀуна, вацал. Ниж Герзелала рукӀана. Герзелалда цӀаларал чи ругоан дора ашгӀариязул. Нилъеца амуна, нилъеца, хал гьабе, гьаб Хасавюрт рикӀкӀулин мадрасаби гӀемераб бакӀин абун. Гьанже гьаб Хасавюрталда ругелщинал мадрасабазул Хасавюрталдаса гурел мутагӀилзаби нахъе рачанани, гьаб Хасавюрталда хутӀулев чи къулущуго, 30, 40 мутагӀил, тӀокӀав чи хутӀуларо. ТӀокӀав чи хутӀуларо. Энергическал чан мутагӀил вуго, нусиялда хадуб мутагӀил, къватӀиса вачӀанщинав чи нахъе валайзав, Хасавюрталъул гурони чи тогейин абуни, доб мадраса къазе ккола. ГьедагӀан гьиммат гьечӀого нилъеца гӀелмуги тун, гьедагӀан гьиммат гьечӀого нилъеца нилъер наслабиги тун, диналъул кӀвар гьечӀого, къасе-къад чӀечӀого гъозие ащдва о гъурущалъулги бицун, щолеб жоялъул гурони гъозул керенда жанибги лъечӀого, хадубехун цинги гъосул щив вахъила, валийищ вахъила, гъосул валетийищ вахъила. Цинги гъосул вахъулаха ярый наркоман, эбел-инсул гӀарац чӀвазе бугевха. Ярый наркоманха, жакъа Дагъистан процветать гьабулеб буго наркоманиялъ. Разводал гьелъ рачӀулел жо руго, разводалгиха. Агъадин тӀегьама чӀине буго. Цинги нилъецаги гъоб гӀелмуялъул къимат, диналъул къимат гъоб наслабазе кӀудо гьабулебги гьечӀо. Щив хадув вахъине вокьун вугеян, дир васин абула инсуца васасда, жинде къварагӀун бугила Эм-Эм-Эйилан абула асха. Гьурса, Эм-Эм-Эй къварагӀун бугила абула асха. Гъодинаб рокьи нилъеца нилъер наслабазда жанибги лъун, нилъеца гъосда абулеб гьечӀеблъидал, Жамалуддин Гъумукъиясул рагӀи буго, дир вас, религиозные знания выше, чем трон царя, гьеб динияб лъай буго, ал-Имам Нававияс Мингьажалда жаниб хъвалеб бугеб, цинги, «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи бокьун, диналъул бичӀчӀи кьолин абун. Гъосие бокьун гьечӀелъ лъагъа гъосул вас вахъилищ гъодинав, амма бокьаразул рахъанаха. Кин? Суфьяну Савриясда эбелалъ абулеб буго, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, мун цӀализе айила, дир вас, эменги хун вуго, ятимасда, жинца кунги кьурун батила дуе магӀишатин абун. Ал-Имаму Маликида эбелалъ абулеб буго, эменги хун вуго, гьитӀинав ятимасда чалмаги къан, хъахӀаб ретӀелги ретӀун, мунила, дир вас, гӀелмияб хӀалакъаялде айила, гьеб хӀакъаб жо лъан гурони рокъовеги нахъвуссугеян. Гьединго ал-Имаму АхӀмадги вачун, эбел улей масжидалъул кӀалтӀе щвезегӀан, гьитӀинав чи гъов хӀинкъичӀого вукӀизе, жиндир вас машгитале ругьунлъизе вукӀизе. Амма нилъер улбул ула долги рачун кире, цоги рахъалде. Нилъер къварагӀун буго диналъе щибго нилъеца гьиммат, кӀварги кьечӀого, нилъеда сверухъ малаикзабазул боял рещтӀизе, доб Бадруялъул къоялъ асхӀабзабазда аскӀор гӀадин. Гьеб букӀулареб жо буго, дир вацал. БукӀизе кканани, дин буго рекӀелъан бахъизе кколеб жо. Дин кӀалиса бахъараб диналъ жо кьоларо. РекӀелъан араб жо гурони рекӀелъеги уларо. Эбел-инсул рекӀелъ гьечӀеб рокьи дол цоязул рекӀелъе лъугьинищха? Лъугьулареблъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Дие интерес ккана цо къоялъ Хасавюрталда гьаб бакӀалда. НурмухӀаммад абун ЦӀиликӀавасул имам, цӀакъ гьунар кьурав Къуръан цӀализеги, как алалъеги, цевегӀанго совхозалда гъова цӀалулевги вукӀарав, чанго нухалъ хӀежалеги арав. Гьанже объявитьги гьабун, хӀежалде улел чагӀазе гъос дарсал кьезе ругинги абун, дарс цӀалулев гъов вуго, щуго чи вуго гъосда цеве. Щуясулго лъабгояв хӀежале ине гьечӀев, кӀигояв хӀежале ине вугев. ХӀажизабиин угеб, конечно, тут. Амма ха гъол хӀажизаби доре-ги ула, ха нахъруссунги рачӀула, машгит, рукъ цун бугониги, машгит какде хьвадизеги лъалар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нилъее Къуръан цо дагьаб рукъ гуризе, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъеца рукъ гуричӀунани, 10-15 соналдасан нилъ цо къоялъ ямаялъуре руртун ула. ИнчӀого рес гьечӀо. Щайин абунани, кидаго гьаб бигьалъи букӀулар, гьаб дуниял буго гьалделеб бугеб жо. Цо къоялъ дагьаб гӀаги хьаг гьадинан гьалделего чӀапчӀапилан лъугьанани хьвагӀизе, жагьилаб нилъ Дагъистаналъул халкъ гъуналгӀан ккун-ккун ула ямаялъур руртунха. ХӀакъикъаталда нилъер обстановка бугезеги буго. Ругьу гьечӀищ, Дагъистаналъул халкъалъе лъабилъа цо бутӀа проценталъул разводал рукӀи, ракъуца хулел нилъер умумузул цо-кӀигоцин развод букӀичӀеб заманалъ. Щиб гӀуларого бугеб? ГӀуларого бугеб жо бу доб материя къунабизе диналъул къуват гӀуларого бу. Доб материялъул цоллъи тӀасайинабизе диналъул тарбия гӀуларого бу. Гьединго доб материялъул хӀаклъи тӀасайинабизе Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀого буго. Доб кинха букӀине, къецӀура телевизорги лъун 24 сахӀат, добажан бетӀерги къазабун бугеб чияс Аллагь кин лъал. Лъазесев вугищ досда гьечӀеблъидал ха? Цинги гьел цо дагьаб рукъ гуризе къварагӀун буго нилъее, хӀакъикъаталда Дагъистан цӀунизе букӀун батани. Амма гурунан гьеб бицунин абун гьеб Дагъистан цӀунулар. Гаргадизеги бегьула, гӀарабазул кици буго: «АсмагӀул жагӀжагӀата», гьабил гьаракь рагӀулила, «ва ла ара тӀахӀинатан», хенараб ханжу бихьулеб гьечӀинан. Хенараб ханжуха. Ханжу бихьизе къварагӀун, вацалха. Гьеб ханжу бихьизе гьаниб цере ругел цӀаларал чи ахӀдун-чӀичӀидун гъоб лъугьуларо, данде нужер цинги кьурди гьечӀунаниха. Кьурди гьечӀунаниха. Кьурдулев вуго цо гӀадан чи, данде кьурдулев гьечӀо. Кьурдулев вуго цо гӀадан чи, данде кьурдулев. Ахиралда досда аскӀобги хӀухьуда малги бан ула до, эбел гӀодаги ха нужерилан. Надоел мне ваши танцы иланха. Инарищха? Я. Надоел мне ваши танцы иланха. Хадув вачӀула дибирзабазухъе лъималазул проблемабиги рицунха. Лъималазул проблема букӀинароан гури, гӀанчӀидго осие тарбия кьун букӀарани. Наркоман гъосулан хъиларуан гури, гӀанчӀидго ос лъикӀав агьлуялда вихьизавун вукӀарани. Гьелъ дир гьари бу нужеда, нуж тух рукӀуге, вацал. Хасго гӀун бачӀулеб гӀелха. Хасго гӀун бачӀулеб гӀел. Нужеда лъикӀаб къо бихьизе гьечӀо. Нужеда ккун батани, гьаб дин биччан мун лъикӀ бугин абун, динги биччанги букӀула фитна. Фитна кидаго тӀаса улар. Иблис хун гьечӀевлъидал. Динги биччан бугеб фитна адиги квешаб бу, щайин абунани, Аллагьасда цеве жаваб кьезе кколеб буго цӀикӀкӀунха. Мадрасабазе щукру абунищ, машгитазе щукру абунищ, цинги ха диналъул щиб кӀвар букӀараб, щимат букӀараб, гъосда цӀехеларищ? ЦӀехезе бугелъидал. Гьелъ гӀун бачӀулеб гӀелалде дир насихӀат буго, нужее гьаб лафа букӀуларо, гьаб къасе рогьизанха хисизе бегьулеб жо бу. Къасе рогьизанха. 17 абилеб сон, 41, 5 год, хаду цинги коммунизма биххи, гьаб дунял бу чанго дидалъан хисардараб, дир гӀемерал санал гьечӀониги, къарнуялъул бащалъи гурони гьечӀониги, 100 соналда жаниб гьаб нахъеги чанго нуха хисула. Жакъа нуца цӀуни гьабун, нужеда метер доба батула, гьабичӀони нужеда доба батуларо, хадув вай-аманазул пайдаги букӀуларо. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги ритӀун хьвадизе, халалъунин абун гӀайибги абуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.